ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର୍ ଭିତରକେ ଆସିଛନ୍ ସୁନୀ ସମାଜର ସଭାପତି ତଥା ରିଟାୟାର୍ଡ ଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ ଆସୋସିଏସନର କୋଷାଧ୍ୟକ୍ଷ ଇନେ ଆସିଛନ୍ ଏବଂ ସେ ବି ପଟ୍ଟାଦାରରେ ଅଛନ୍, ତାଙ୍କର ବି ରୟତି କରବାର ଜରୁରୀ। ତ ଇ ଅବସରରେ ଆସିଛନ୍, ତାଙ୍କେ ବି ଅନୁରୋଧ କରୁଛେଁ, ସେ ଦୁଇ ପଦ କହେବେ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସୁରଥ ବାବୁ, ଯେ ଆଜି ତମେ ଯେନ୍ ଲାଗିଛ, ଏଟା ଖାଲି ତମର ଲାଗି ନୁହେଁ, ସେ ସମଗ୍ର କଣ୍ଟାବାଞ୍ଜିର ଜନତାର ଲାଗି। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ତମକୁ। ଯେ ପଟ୍ଟାଦାର ଯେନ୍ ଅଛେ, ପଟ୍ଟାଦାର ଜମିକେ ବାପା ନାଁରେ ଥିଲେ, ବାପାର ଅନ୍ତେ ପୁଅ ମାନେ ଯଦି ସେଟାକେ ତାଙ୍କର ନାଁ କରବେ ବୋଲେ ସେଟା ନାଇଁ ହେଇପାରବା। ଭାଇ ମାନେ ସେଟା ଭାଗ କରବା ଲାଗି ଚାହିଁଲେ ନାଇଁ ହେଇପାରବା। କିଏ ଯଦି ଋଣ ବାଡ଼ି କରବା ତାହେଲେ ବି ସେଟା ନାଇଁ ହେଇପାରବା। ଅତଏବ ଇ ପଟ୍ଟାଦାରଟା କାଏଁ ଥିଲେ କି ପଟ୍ଟାଦାର ସେଟା ରହିଛେ, ମୁଇଁ ଜାନବାର ହିସାବରେ ଯେନ୍ଟା 1937-38 ମସିହାରେ ଆମର ବାପା ମାନେ ଜମି କିଣିଥିଲେ, ଆଉ ସେଟା ଇଂରେଜ ସରକାର ସମୟରେ ସେଟା ଅକ୍ସନରେ ଦିଆ ହଉଥିଲା। ସେ ଅକ୍ସନରେ ଯେନ୍ ପାଇଥିଲେ, 1964 ମସିହାରେ ଯେନ୍ ସେଟଲମେଣ୍ଟ ହେଲା, ସେ ସମୟରେ ସେ ଅକ୍ସନରେ ଯେନ୍ ପାଇଲେ, ସେତ୍କି ବେଲେ ଗୁଟେ ବାଣୀ ପର୍ଚା ଦିଆ ହେଇଥିଲା, ତାର ରସିଦ। ଆଉ ସେ ବାଣୀ ପର୍ଚାକେ ଦେଖେଇକରି 1964 ସାଲେ ସେଟାକେ ଇ ସେଟଲମେଣ୍ଟ ଯେନ୍ ଆସଲା, ସେଟା ଦେଖେଇକରି ସେଟାକେ ପଟ୍ଟା କରାହେଲା। ତ ସେ ସମୟରେ ଇ ଯେ ଯେତେ ଜମିକେ ପଟ୍ଟାଦାର ବୋଲି କହୁଥିଲେ, ଆର୍ ଗାଁ ଗହଲିଟାକେ ରୟତି ବୋଲି କହୁଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ଏବେ ସେ ଅସୁବିଧାଟା ପଟ୍ଟାଦାର ବୋଲେ ଆଉ ସେଟା ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟରୁ ଲିଜ୍ ପାଇଲାଟା ବୋଲିକରି ଭାବୁଛନ୍, କିନ୍ତୁ ଏଇଟା କଣ୍ଟାବାଞ୍ଜିର ଯେତେ ବି ଅଛେ, କେହି ଲିଜ୍ ପାଇଲାଟା ନୁହେଁ। ସେ ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟର ଲିଜ୍ ପାଇଲାଟା ସେମାନେ ଗୁଟେ ମାର୍କ କରିକିରି ରଖବାର କଥା ଯେ ଏଇଟା ବିକ୍ରି ନାଇଁ ହେଇପାରେ ବୋଲିକିରି। ତ ସେମାନେ ସେଟାକେ ସେ ମାର୍କିଂ ନାଇଁ କରିକରି ଇ ସର୍ବସାଧାରଣର ଜମିକେ ଯେନ୍ଟା ଅକ୍ସନରେ ଘିନା ହେଲା ଇଂରେଜ ସରକାର ସମୟରେ, ଆଉ ତାଙ୍କର ଛୁଆ ପିଲାମାନେ ତିନ୍ ପିଢ଼ି ହେଲାନ ସେ ଜମିକେ ପଟ୍ଟା ପାଇକିରି ସେମାନେ ଚାଷବାସ କରି ରହି ଆସୁଛନ୍, ଆର୍ ସେ ଜମିକେ ପଟ୍ଟାଦାର ବୋଲିକିରି ଆମେ ଇ ସରକାର ଅସୁବିଧା କରୁଛେ। ଏଇଟା ବହୁତ ଅନ୍ୟାୟର କାମ ହେ। ତ ଏଥିଲାଗି ଯେନ୍ ସୁରଥ ବାବୁ ଲାଗିଛନ୍, ଏଇଟା ପଟ୍ଟାଦାରଟା ଉଠେଇକରି ରୟତି କରବାର ନିହାତି ଦରକାର ହେ। ମୁଇଁ ଏଇଟା 2005ରେ ଆରଆଇ ଆରୁ ତାଙ୍କର ଅମିନ କରିକରି ଆମର ଘରକେ ଯାଇଥିଲେ, ଆର୍ ପଟ୍ଟାଦାରଟା ଏଇଟା ଆମେ ମିସ୍ କେସ୍ କରମୁ ଆଜ୍ଞା, ଆରୁ ଏଇଟା ରୟତି ହେବା ବୋଲିକିରି ସେମାନେ ଆମର ଘରକେ ଯାଇକରି ସେମାନେ ମୋର କାଗଜ ପତ୍ର ଦସ୍ତଖତ କରିକିରି ଆଣିଥିଲେ 2005 ମସିହାରେ। ଆର୍ ସେଟା ସେ କେସ୍ ଚାଲିଛେ ଯେ ସେ ମିସ୍ କେସ୍ ସେଟାକେ ଗୁଟେ ତହସିଲଦାର ଆସିଲେ ଏଇଟା ପୁରୁଣା ହେଇଗଲାନ ଆଜ୍ଞା, ଚେଞ୍ଜ କରିଦମୁ ବୋଲିକି ସେଟା ରିଜେକ୍ଟ କରିକି ଆଉଥରେ ନୂଆ କରୁଛନ୍। ଆଜି 2024 ହେଲାନ, 19 ବର୍ଷ ହେଇଗଲାନ ସେ କେସ୍ଟାକେ। ସେଟା ସେ ତହସିଲ ଅଫିସରେ ଆଜ ତକ ଅଛେ, ହେଲେ ସେଟା ସେ ପଟ୍ଟାଦାରଟା ରୟତି ନାଇଁ ହେଇପାରବା। ବଡ଼ ଦୁଃଖର କଥା ହେ। ତ ଇ ଜିନିଷଟା ମାନେ ସବୁ ଉଠେଇ ଦେବାର କଥା, ପଟ୍ଟାଦାର ଉଠେଇ ଦେଇକରି ରୟତି କରବାର କଥା। ଆର୍ ଇ ଯେନ୍ ଗାଁରେ ଯେନ୍ ଯେତେ ପ୍ରକାର ଅସୁବିଧା ଅଛେ, ଯେନ୍ତା ବନ୍ଧ ଗୁଟେ ଅଛେ, ରେଲୱେ ବନ୍ଧଟେ ଅଛେ, ତାର 151 ଏକର, କିନ୍ତୁ ସେଥିରେ ପାଣି ନାଇଁନ। ଆମର ସରକାରୀ ବନ୍ଧଟେ ଅଛେ, 6-7 ଏକର, ସେଟା ବି ଅତି କଦର୍ଯ୍ୟ ହେଇକରି ପଡ଼ିଛେ। ତ ଏଡ଼କି ବଡ଼ ଟାଉନରେ ଯେନ୍ କି 35-36 ହଜାର ଲୋକ ରହୁଛନ୍, ବନ୍ଧଟେ ନାଇଁ ଥିଲେ କେଡ଼େ ଅସୁବିଧା ହେ। ତ ସରକାର ବାହାଦୁର ଏଥିଲାଗି ଆମର କଣ୍ଟାବାଞ୍ଜିର ଜନତାର ପ୍ରତି ଟିକେ ସୁବିଚାର କରିକରି ସେହି ପଙ୍କ ଉଦ୍ଧାର କରବାର କଥା। ଆଉ ଇ ଲୋକଙ୍କର ସୁବିଧା ଲାଗି ନାଳି ନର୍ଦ୍ଦମା ଯେତେ ଅଛେ, ଏଇଟା ବି ଯେନ୍ ଆମର ସୁରଥ ବାବୁ ଲାଗିଛନ୍, ତାଙ୍କର ଲାଗି ନୁହେଁ, ସେ ଇ କଣ୍ଟାବାଞ୍ଜିର ଜନତା ଲାଗି। ତ ତାଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଅଶେଷ ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେମି ଯେ ସରକାର ଇ ବିଷୟରେ ଇତାର ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ଦେଇକରି ଆମର ଇ କଣ୍ଟାବାଞ୍ଜିର ଉନ୍ନତି ଲାଗି ସେ ନିଶ୍ଚୟ ଇ ପଟ୍ଟାଦାରଟାକେ ରୟତି କଲେ ଇ ଲୋକମାନଙ୍କର ଟ୍ରାଞ୍ଜାକ୍ସନ ହେଇପାରବା, ଲୋକେ ତାଙ୍କର ଭାଇ ବାପାଟା ପୁଅ ନାଁରେ ହେଇପାରବା, ସେ ଆଉ ଇ କଣ୍ଟାବାଞ୍ଜିର ଉନ୍ନତି ଲାଗି ସେଟା ବି କାମ ଆସବା। ଆଉ ଇ ଯେନ୍ କଣ୍ଟାବାଞ୍ଜିର ଇ ଜନସାଧାରଣଙ୍କର ଉନ୍ନତି ଲାଗି ରୋଡ ରାସ୍ତା ତ ଯାହା ଗୁଟେ ପ୍ରକାର ହେଇଛେ, କିନ୍ତୁ ପଙ୍କ ଉଦ୍ଧାର ଯେନ୍ ଏଇଟା ରହିଛେ, ଏଇଟା ବହୁତ ଅସୁବିଧା। ପଙ୍କ ଉଦ୍ଧାର ହେଇପାରିଲେ ଆମେ ସରକାରଙ୍କ ଠାରୁ ବହୁତ ଉପକୃତ ହେଉଛୁ। ତେଣୁକରି ସରକାରଙ୍କୁ ଆମେ ନିବେଦନ କରୁଛୁ ଯେ ସୁରଥ ବାବୁ ଯେନ୍ଟା ଜଣେଇଛନ୍, ଏଇଟା ତାଙ୍କର ଲାଗି ନୁହେଁ, ସେ କଣ୍ଟାବାଞ୍ଜି ଜନତାର ଲାଗି। ଅତଏବ ସରକାର ଏଇଟା ଆମର ହାରି ଗୁହାରି ଶୁଣବାର କଥା। ଭାରତ ମାତା କି ଜୟ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତ ଠିକ ଅଛେ, ମୁଇଁ ବି ଆର୍ ଦି ପଦ ଇନେ। ହଁ, ଆମର ତୀରଥ ବାବୁ ଆଇଛନ୍। ଆଜି ଯେନ୍ ଆମର 16ଟା ମୁଦ୍ଦାକେ ନେଇକରି ଆଜି 19 ଦିନ ହେଲା ବସିଛୁଁ, ସେ ଭିତରେ ପ୍ରମୁଖ ମୁଦ୍ଦା ହେଲା କି କଣ୍ଟାବାଞ୍ଜିରେ ଯେନ୍ ଗରିବ ବସ୍ତିରେ ଯେନ୍‌ମାନେ ଅଛନ୍, ସେମାନକେ ପଟ୍ଟା ଦେମୁ, ଘର ଦେମୁ ବୋଲିକିରି NAC, ତହସିଲଦାର, ଏମାନେ କଥା ଦେଇଥିଲେ। କିଛି ଲୋକକେ ଦେଲେ, ବାକି ଲୋକ କାଁ ଦୋଷ କଲେ ନାଇଁ ଦେବାର୍? ଆର୍ ଯେନ୍‌ମାନେ ପଟ୍ଟାଦାର ଆକାରେ ବସିଛନ୍, ପଟ୍ଟାଦାର ଆଜି କାଁ କରି ଡିମାଣ୍ଡ, ସେଟାର ବି ଗୁଟେ କାରଣ ହେଲା କି ପହଲା ଯେତେବେଲେ ପଟ୍ଟାଦାର ଦିଆଗଲା, ପଟ୍ଟାଦାର ବହୁତ ମୂଲ୍ୟବାନ ଥିଲା। ପଟ୍ଟାଦାର ବଏଲେ ସେ ମାନେ ସେଥିର ସବୁ କଥା ନା ସେ। କିନ୍ତୁ ସରକାର ତାର ଅର୍ଥକେ ବଦଲେଇ ଦେଇକରି ପଟ୍ଟାଦାର ଭାବେ ଲିଜ ଭାବୁଛେ। ପଟ୍ଟାଦାରର ଭ୍ୟାଲୁକେ କମେଇ ଦେବାରୁ ଆମେ ଆଜି ରଏତିର ଡିମାଣ୍ଡ କରୁଛୁଁ। ନାଇଁ ହେଲେ ପଟ୍ଟାଦାର ଥାଉ କି ରଏତି ତ ଆମର କିଛି ଆପତ୍ତି ନାଇଁ ଥିତା। ବ୍ୟାଙ୍କକେ ଗଲେ ତମେ ପଟ୍ଟାଦାର ନାଇଁ ହେଇପାରେ ବୋଲଛନ୍। ଯେନ୍‌କେ ଲୋନ ମାନେ କରିଗଲେ ନାଇଁ ହେଇପାରେ, ତମକୁ ରଏତି କରବାର ପଡବା ବୋଲଛନ୍। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମେ ଚାହୁଁଛୁ କି ରଏତି କରାଯାଉ। ଯେହେତୁ ଇଟା ଆମର ନାଁରେ ଅଛେ, ପଟ୍ଟାଦାର ଅଛେ, ଇଟା ସରକାର ଚାହିଁଲେ ତ ନେଇ ନି ପାରେ, ଆମକେ ଏକା ଦେବାର ପଡବା। କିନ୍ତୁ ସରକାର ଇଟା ଗୁନ୍ଦଲେଇ କରି ଯେନ୍ ରଖୁଛେ, ଆର୍ ଗୁଟେ ଆପଣଙ୍କର ତଥ୍ୟ ଦେବାର୍ ଲାଗି ଚାହିଁମୁ କି ଆମେ ତହସିଲ ଅଫିସରେ ଗୁଟେ RTI ମାଗିଥିଲି କି ଗଲା 10 ବର୍ଷର ଭିତରେ କେତେ ଲୋକକେ, କେତେ ପଟ୍ଟାଦାରକେ ରଏତି କରିଛନ୍ ଆର୍ କେତେ ଜଣକେ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରି କରିଛନ୍। ଆପଣମାନେ ଜାନିକରି ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେବେ, ଇଟାର ତଥ୍ୟ ଦେବାର୍ ଲାଗି ମତେ 4.5 ଲାଖ ଟଙ୍କା ମାଗିଥିଲେ, 4,80,000। ଆଜି ତକ୍ ଏତ୍‌କି ବଡ଼ RTIରେ ଏତେ କରି ମାଗବାଟା ନାଇଁ ଦେଖିଥିଲି ମୁଇଁ। 4,80,000 ସେ କାଗଜ ଖୁଜି କରି ଦେବାର୍ ଲାଗି। କିନ୍ତୁ ପରେ ପରେ ଆମେ ଜାନବାକେ ପାଇନୁ, ଯେନ୍ ପଟ୍ଟାଦାରମାନକେ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରି କରି ବି ଦେଇଛନ୍, ସେଟା ପଟ୍ଟା ନାଇଁ ବନାବାର। ଏବେ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରି କଲେ, ଫିଜ୍ ନେଲେ, ପଟ୍ଟା ବନାବାର ଅସୁବିଧା କାଣା ଅଛେ? ଇଥିରେ ବି ମାନେ ଗୁମଲା ଗୁବା କରୁଛନ୍। ଆର୍ ଯେନ୍ ପଟ୍ଟାଦାର ଭାଇମାନେ ସମସ୍ତ ଡକୁମେଣ୍ଟ ଦେଇ ସାରଲେ ନା, ସେମାନଙ୍କର ବି ରଏତି ନି କରବାର। ତ କାଣା ବେଲେ ଏମାନେ କରବେ? ସେଟା ବି କ୍ଲିୟର ନାଇଁ କରବାର। ତ କାହାର ଅପେକ୍ଷା କରୁଛନ୍, ଆମେ ବି ସେଥିର୍ ଲାଗି ଦେଖୁଛୁ। ଆରୁ ଯେନ୍‌ମାନେ ଯେହେତୁ ଜାଗା ଘିନି ସାରଲେ ନା, ଘିନଲେ ତ ଦେବାର ଅଛେ। ଆଉ ଯେନ୍ ଗରିବ ଲୋକମାନେ ଗରିବ ବସ୍ତିରେ ରହିଛନ୍, ସେମାନକେ ଘର ଦେମୁ, ଜାଗା ଦେମୁ ବୋଲିକିରି ଇମାନେ ୱାଦା କରିଥିଲେ, ସେ କଥା ବି ସେମାନେ ନାଇଁ କରବାର। ଧନୀ ଲୋକମାନକେ ଦେଇ ଦଉଛନ୍, କିନ୍ତୁ ଗରିବ ଲୋକ 325 ସ୍କୋୟାର ଫୁଟ ଜାଗା ମାଗୁଛେ, ସେଟାକେ ବି ନାଇଁ ଦେବାର। ତ ଇ ସରକାର କାହାର? ପୁଞ୍ଜିପତିମାନଙ୍କର, କମ୍ପାନୀମାନଙ୍କର କି ନେତାମାନଙ୍କର? ଆମର ନେତାମାନେ ବି, ଇଟା ତ ରାଜରାଜୁଡ଼ି ସମୟ, ଇନେ ଆଗେ ରାଜା ଶାସନ ଥିଲା, ଏବେ ବି ସେମାନେ ରାଜା ଶାସନରେ ଅଛନ୍। ଏତ୍‌କି ଦିନ ହେଲା ଭୋଟ ମାଗି ହଉଛନ୍। ରାଜା ଘର ଲୋକ ତିନ ଥର ସାଂସଦ ହେଲେ ନା, ଏତ୍‌କି ଦିନ ଭୋଟ ମାଗି ଆସୁଛନ୍। ପଦେ ତ କହିଦେଲେ, ବୁଆ, ମୋର ଲୋକମାନେ, ମୋର ଜନତା କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଟିକେ ଦେଖ, ସେମାନଙ୍କର ପଟ୍ଟାଦାର କାଁ କରି ରଏତି ନାଇଁ ହେଇପାରବାର। ସାଂସଦ ଚାହିଁଲେ କି ରଜା ଘର ଚାହିଁଲେ ନାଇଁ ହେଇପାରେ? ଇ ରଜା ଘର ଚାହିଁଲେ ଆଦିବାସୀ ଲୋକମାନଙ୍କର ଜମିକେ ପରମିଶନ କରି ବିକେଇ ଦେଲେ ଆରୁ ଭୋଟ ଥି ପ୍ରଚାର କରେ କରେ ବୁଲୁଛନ୍। କିନ୍ତୁ ଆମର ଭାଇମାନେ, ପଟ୍ଟାଦାର ଭାଇମାନେ କି ଯେନ୍ ଗରିବ ଗୁଟେ ବସ୍ତି ମାନେ ଲୋକମାନେ ବସିଛନ୍, ସେମାନେ ତ ବିକି କରି ଖାଇମୁ ନାଇଁ ବଲବାର୍। ସେମାନେ ଆମର ହକ୍ ମାଗୁଛନ୍, ଆମକେ ହକ୍ ଦିଅ। ତ ଇ ରାଜା ଘରମାନେ ଆଦିବାସୀ ଲୋକର ଜମିକେ ପରମିଶନ କରି ବିକେଇ ଦଉଛନ୍। ଭୋଟ ମାଗଲା ବେଲକେ "अच्छा है, बढ़िया है, आपके घर खाना खाएंगे" ବୋଲଛନ୍, ଖାନା ବି ଖାଇ ଦଉଛନ୍। ଆର୍ ଇ ଯେମାନକେ ଯେତେବେଲେ ଅସୁବିଧାରେ ଅଛନ୍, ସେମାନଙ୍କର ଅସୁବିଧା ତାଙ୍କର ଆଖି ନାଇଁ ଦିଶବାର୍। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମେ ରାଜରାଜୁଡ଼ି ନାଇଁ ଥିଲେ ବି ଲୋକମାନେ ରାଜା ମହାରାଜା ବୋଲୁଛନ୍, ସେମାନକେ ବି ଅନୁରୋଧ କରୁଛୁଁ, ଆପଣଙ୍କର ବି ଇଜ୍ଜତ ରହେବା, ଆପଣଙ୍କର ବି ଲାଜ ରହେବା, ଆପଣକେ ବି ଭୋଟ ମିଲବା। ଇ ଯେନ୍ ଆମର ଛୁଟିଆ ଛୁଟିଆ ଯେନ୍ ଡିମାଣ୍ଡ ଅଛେ, ସେଟା ପୁରା କରିଦଉଁ। ୟା ଆପଣକେ ସମଝ ନାଇଁ ନା, ୟା ଆପଣକେ ବୁଝବାର ନାଇଁ ନା ବଏଲେ ପଚରନ୍, କାଏଁଥି ଲାଗି ଅସୁବିଧା ଅଛେ, ଆମେ ବି ସେଟା ବୁଝେଇ ଦେମୁ। ଇଟା ତ ଆମେ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଦଉଛୁଁ ଯେ ସରକାରର କୌଣସି ପ୍ରକାର ଇଥିରେ ନୁକସାନ ନାଇଁ, ସରକାରକେ ଫାଇଦା ଏକା ଅଛି। ତ ସରକାରର ଫାଇଦା କରନ୍। ଖାଲି ନିର୍ବାଚନ ଆଏଲେ "आप अच्छा है, बढ़िया है, आप तो समाज के एक नंबर लोग हो, आपका हम सब काम करते हैं" ବଏଲେ ନାଇଁ ହୁଏ, କରବାର ପଡବା। ସେଥିର୍ ଲାଗି ହେ ରାଜା ମହାରାଜ, ହେ ରାନୀ ମହାରାନୀ, ହେ ନେତାଗଣ, ହେ ବନ୍ଧୁ ବାନ୍ଧବ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛୁଁ କି ଆମର ଦୁଃଖକେ ଟିକେ ବୁଝୁନ୍, ଆର୍ ଆମର ହକ୍ ଭିକ୍ ନାଇଁ ସେ। ଆମର୍ କମଜୋରି ନାଇଁ ସେ, ଆମର୍ ହକ୍ ଅଛେ। ଆମର୍ ହକ୍‌କେ ଆମକେ ଦେବେ ବୋଲି ଆଶା କରୁଛୁଁ। ଆମର୍ ପାଖେ ଫିରୋଜ ଭାଇ ବି ଆସିଛନ୍, ସେ ବି ଦୁଇ ପଦ କହେବେ। ଆଜି ବସିଥିବା ସମସ୍ତ ଭାଇମାନଙ୍କୁ ମୋର ନମସ୍କାର। ଆଜି ଆମର ଯୋଉ କହିଲେ ପହଲା ବେହେରା ଆଜ୍ଞା, ବହୁତ ଭଲ କଥା କହିଲେ। ସେ କହିଲେ ପଟ୍ଟାଦାର ବାରେରେ, ଯେ ପଟ୍ଟାଦାର କେମିତି ହିସାବରେ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରଇତି ହଉନାହିଁ। ସେଇ ବାରେରେ ଆମର ବେହେରା ବାବୁ ବି ବହୁତ କିଛି ଲାଗିଛନ୍। ଆଜି 19 ଦିନ ଖଣ୍ଡେ ହେଲା, ମୁଁ ଯାହା ଦେଖୁଛେଁ, କିଏ ବି ଶୁଣବାର୍ କେ ରାଜି ନାଇଁନ, କିଏ ବି ଜଣେ ଶୁଣବାର୍ କେ ରାଜି ନାଇଁନ। ନା ତହସିଲଦାର, ନା ଆମର ସବ୍ କଲେକ୍ଟର, ନା କଲେକ୍ଟର, କେହି ଶୁଣୁନାହାନ୍ତି। ଆଜି 19 ଦିନ ହେଇଗଲା, ରାତ ଦିନ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ, ଆମକୁ ବହୁତ ଦୁଃଖିତ ଯେ ଆମର ଗୁଟେ ଭାଇ ଏନେ 19 ଦିନ ହେଲା ସେ ଏଠି ଖାନା ବନେଇ କରି ସକାଳ ସାଞ୍ଜ ଇନେ ଖାଇଛନ୍ତି। ତାଙ୍କ ସହିତ ଆମର ମୁରାରୀ ଭାଇ ବି ଦିନ ରାତ ଆସି ଏଠି ବସୁଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଉ ବି ସବୁ ଜନତା ଏଠି ବସୁଛନ୍ତି। ମାନେ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ, ସେ ତହସିଲଦାର କେ ବି ଟିକେ ସରମ ଲାଗବାର ଆଜି, ଯେ ଆଜି ଏଠାନେ ଖାନା ବନା ହଉଛେ, ତାର କାମ କେ ଖାଲି ଦରକାର ପଇସା। ଯେତେ ବି ଏନେ ତହସିଲଦାର ହଉଛନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଖାଲି ଦରକାର ପଇସା। ଇତାର ବି ପହଲା ତହସିଲଦାର ଥିଲେ, ଯାହାଙ୍କର ରଇତି ଜମିନ ଥିଲା ୟା ଯାହାଙ୍କର ପଟ୍ଟାଦାର ଜମିନ ଥିଲା, ସମସ୍ତଙ୍କରୁ ସେ ପଇସା ମାଧ୍ୟମରେ ତାଙ୍କୁ ରଇତି କରାଗଲା। ଏଇ ସବୁ କଣ? ଯାହାର ପାଖରେ ପଇସା ଥିବ, ସେମାନେ କଣ ରଇତି କରିବେ, ଆଉ ବାକି ସବୁ କଣ କରିବେ? ଜବାବ ଦରକାର ଆମକୁ, ଜନତାକୁ ଜବାବ ଦରକାର। ତହସିଲଦାର ବାବୁ, ଆପଣ ଖାଲି ଏସିରେ ବସିଲେ ହେବ ନାହିଁ। ଜନତାକୁ ଜବାବ ଦରକାର, ଏ ଜନତାକୁ ଜବାବ ଦରକାର। ତହସିଲ ବାବୁ, ଆପଣଙ୍କର କାନରେ କଣ କିଛି ଶୁଭୁ ନାହିଁ କି? ଆପଣଙ୍କୁ ଜବାବ ଦେବାକୁ ପଡିବ। ଆଜି 19 ଦିନ ହେଲା, ଆଜି 19 ଦିନ ହେଇଗଲା, ଏଠି ବସୁଛନ୍ତି ଆମର ଭାଇମାନେ, ଆପଣ କିଛି ପ୍ରକାର ବି ଜବାବ ଦେଇପାରୁନାହାନ୍ତି। ଆଗକୁ ଏମିତି କଲେ ବହୁତ ଜୋର ଆନ୍ଦୋଳନ ହେବ। ଏ ଆନ୍ଦୋଳନ ହେବ। ଆପଣ ଏହି ପଟ୍ଟାଦାର ଜମିନକୁ ସ୍ଥାୟୀ ଭାବରେ ରଇତି କରନ୍ତୁ। ଏଥିରେ ଦାୟୀ ଆପଣ ରହିବେ। ଆଗକୁ କିଛି ଯଦି ହେଲେ ଏଥିର ଦାୟୀ ଆପଣ ରହିବେ। ତହସିଲଦାର ବାବୁ, ଏଟାକୁ ଧ୍ୟାନ ଦିଅନ୍ତୁ, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଧ୍ୟାନ ଦିଅନ୍ତୁ। ଇଏ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ତୀରଥ ବାବୁ ଗୁଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ଡିମାଣ୍ଡ କଲେ, ସେଟା ହେଲା କି ଆପଣ ଯଦି ଧ୍ୟାନ ନାଇଁ ଦେବେ ବେଲେ ଆନ୍ଦୋଳନ ହେବା। ଆଉ ଏଇଟା ହେବା, କାଁ ଜନତାର ଆବାଜ କେତେ ଦିନ ବନ୍ଦ କରିବେ? ସେଥିଲାଗି ଲ ଆଣ୍ଡ ଅର୍ଡର ସିଚୁଏସନ ଯଦି କ୍ରିଏଟ ହୁଏ, ଓନ୍ଲି ରେସ୍ପନ୍ସିବଲ ତହସିଲଦାର। ଆଉ ସେଟା ସମ୍ଭାଳି ବି ନାଇଁ ପାରନ୍। ନାଇଁ ଭାବୁନ୍ କି ଆମେ ଗୁଲଗୁଲା କରି ବସିଛୁଁ। ଆମର ଧୈର୍ଯ୍ୟକେ ପରୀକ୍ଷା ନାଇଁ କରୁନ୍। ସୁରତ ବେହେରାର ଏକଲାର ଆନ୍ଦୋଳନ ନାଇଁ ସେ। ଜନସାଧାରଣ ନାଇଁ, ସୁରତ ବେହେରା ମାଧ୍ୟମରେ କହୁଛେ ଖାଲି, ଆର୍ କିଛି ନାଇଁ। ସେଥିର୍ଲାଗି ଆମେ ଅନୁରୋଧ କରୁଛୁଁ କି ଆମର ଟ୍ୟାକ୍ସ ପେୟରର ପଇସାରେ ଲୋକ, ଆମର ଅଫିସରମାନେ ଦରମା ପାଉଛନ୍, ଶାସନ ଚାଲୁଛେ, ବ୍ୟବସ୍ଥା ଚାଲିଛେ, ହେଲେ ଆମର କାମ ନାଇଁ କରବାର୍। ଆମେ ଚାହୁଁଛୁଁ ଆମର ହକ୍ ଆମକେ ଦିଆଯାଉ, ନଚେତ୍ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଯେନ୍ଟା ବି ପରିଣାମ ହେବା, ସେଥିର୍ଲାଗି ତହସିଲଦାର, ଜିଲ୍ଲା ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନ ସିଧାସଳଖ ଭାବେ ଦାୟୀ ରହିବେ। ନମସ୍କାର। ଆପଣମାନେ ଆସିକରି ଆମର ଆନ୍ଦୋଳନରେ ସମ୍ବୋଧିତ କରିଥିବାରୁ ଆର୍ ଇ ନିର୍ଲଜ ସରକାରକେ ବାଟ ଦେଖେଇଥିବାରୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଓକେ। ହଁ। ରମେଶ, ତୁଇ ଦୁଇ ପଦ କହ। ଶୁଣ, ମୋର୍ କଥା ଶୁଣ।